Thank you for watching Lango News Channel. Wan ocoye me neno ni okelo alokaloka i Moroto, kede me moko caden i wot ame wan ocako. Te obeo kede primary election, eka jo te kwalo kwir ame myero oterwa, onyo miwa gam flag me NRM. Eka ote yeco kwir ame myero okonywa wek wagam flag me NRM. Eka ote wilo kwir, ote wilo agent okene ame nwoŋo tye atic kedwa. Pi man, ka wan obedo tamo gin-ni, nwoŋo pe nyuto ni kelo tela aber. Wan ocoye me moko caden i wot ame wan ocako, myero omedde. Wek ga ati i caa-ni wek apwo jo ame obolo akwir. Obol kwir 6000 i ginnoro, obin obolo akwir i primary election. Aboŋo an imiogi kadi 50 i ceŋ bolo kwir. Gin obedo jo ame omoko caden te ko ni tin waŋe gin omito gini tela aber ame myero bin Moroto. Gin omito neno ni alokaloka obedo atye i kop i kom kwan, wek anyim otinowa bed atye, ame cuŋ a wan tye ocuŋ-ni tye amoko caden iye. Gin obedo jo ame obin omoko tamgi me neno ni yo ame wan otye obeo iye i akina pacci oyubere. Gin obedo jo ame obin omoko tamgi me neno ni kop i kom yot kom ame tye oballe atek a pe larre i Alebtong oyubere. Pien kodi jami-ni ducu, tela aber aye kelo. Pe daŋ mano keken, cuŋ a wan tye ocuŋ-ni, otye ocuŋ me konyo wek alokaloka dwog i akina otedero ame wan otelogi, wek rwom me cato wil, wek o empowering mon kede bulli. An pe obedo acakkina me cuŋ, ka wun iŋeo wunu tutwal, i kare me bulli me Uganda oyera me bedo akan limgi, an abin akelo project adit me konyo bulli me Alebtong alur, ame project-ti tye Apala. Bulli a romo 135 nwoŋo doŋ onwoŋo ŋec oko. Ento acol cunnyoro te tuno i kare me wan otye otimo campaign, te bikwalo jami-ni oko ducu. Obedo gin alit, ame an abedo tamo, ate ko ni ka an doŋ amedde doŋ cuŋ oko, pe doŋ ate medde kede tela. Nwoŋo kodi jami-ni, kodi doŋo a lobo-ni bidwogo i Moroto awene? Ka wan oneno kan atek a wan otye obeo iye, pol a kare i Moroto wan otye ba itye wunu i col piny. Doŋo a lobo tye atimere i caja jo okene. Ento wan mewa-ni otye obedo ka iceko, otye obedo ka ineno, otye obedo ka iwinyo. Mac tye akubere i sub county acel acel i caja jo okene. Ento wan tye i sub counties ame naka mac pe iye. Pe daŋ mano keken, dakatale otye amedo rwomgi i caja jo okene. Ento wan mewa-ni anaka rik pwod omedo rwom a dakatal pi mwaka 10. Cukule, seed school, jo tye agerogi i caja jo okene mwaka i mwaka. Ento mewa-ni ene, wan tye obedo ka iwinyo. Cal ba wan ope wunu tela. Tela ame Ogwal tye abino iye me kwayowu, te ko ni wun icuŋ wunu kede-ni obedo me kelo alokaloka, wek doŋo a lobo ame tye atimere kan okene ca daŋ dwog paco. Pe daŋ mano keken, ka wan owoto wunu i yera, pe owoto wunu i yera te ko ni obolo kwir i level me party, wan oyero wunu atela. Pien atela aye kelo doŋo a lobo. Atela aye woto te taŋo ciŋe, a jo te kelo doŋo a lobo, pe party aye taŋo ciŋe. Gamente ka oketo bajet, atela aye tye twero me lok te ko ni wan omito cukul, seed school bed i parishes ducu. Wan omito ni dakatal health center 2 gere i parishes ducu. En atela aye bedo kede twero me kobo kede jami-nu. Ento ka wan oyero wunu otela ame nwoŋo wigi wil oko, eka wan otedero ote bedo neno kit ame nwoŋo jami tye atimere kede teŋe, ote bedo paro. An atye acuŋ, atye amito ni alokaloka dwog wunu Moroto. Dok atye akwayo wun jo ame tye mito wunu ni alokaloka dwog Moroto, wun icuŋ wunu keda. Wun icuŋ wunu keda wek doŋo a lobo ame wan otye winyo i teŋe ca daŋ dwog wunu paco. Wek yo arac a wan tye obeo iye, ka in ibeo i caa-ni, ite kobo ni in imito wot Alebtong, ite lubo yo ame iya i Lira, te beo Aloi, pe tye otoka moro a tye aŋolo yo-nu, ba wan ope otela. Ka in iya i caa-ni, ite kobo ni in imito wot naka Abia kan ame an aya iye, eka ite lubo yo, ite neno kan moro olwoŋo ni Tedwi, otoka tye arette iye nino nino. Ka in iwoto, ite wot ba iŋolo yo i kan aya Apala, ite wot Abia, ite nwoŋo bridge ame olwoŋo ni Wi Apwoc. Ka iwoto ineno Wi Apwoc ame nwoŋo tye i Abia, oturo oko i caa-ni ame otokki pe tye abeo iye. Ka ineno yo ame tye i akina piny, pii ame jo tye amato, jo tye amato pii kede dok, ma wan ope kede otela. Pi man, an Ogwal atye acuŋ, wek amok caden i akinawu, wun jo adoŋo, wun jo bol kwir, me neno ni wan okelo alokaloka, wek kodi canne wan otye canne-ni doŋ giko wunu. Ento canne-ni ene, onyo alokaloka-ni, Ogwal kene aye pe tyeko. An abitic kede jo ducu, abitic kede jo me kanica, otelawa me kanica, abitic kede otelawa me tedero, cakere i rwom me LC 1, naka i rwom me LC 5, me kelo doŋo a lobo paco. Abino tic kede otelawa me tekwaro, wek onen ni pek ame tye adiyo jo tyeko wunu karacel. Man obedo gin ame anaka rik pe tye atimere, ento kan wan omito ni doŋo a lobo bed atye, myero wan onot ciŋwa karacel. Cuna, atye acuŋ kun akobo ni, wan otic wunu karacel. Cimbol na obedo gulu, pien an aŋeo ni jami abeco keken a jo gwoko i gulu. Pe tye gin arac a jo gwoko i gulu. Daŋ gulu gwoko jami ame kweo cuny jo. En gin omio an ayero onyo tim a oye me kono ni myero oyer wan niŋo, cimbol obedo gulu. Pi man wek apwowu. In ikobo kede ni kop me kwo kwir obed atye. Kop me kwo kwir obed atye. Strategy ame an atye atic kede kodi man, kwir a wan owoto iye ni ene, pe obedo me Ogwal keken. Obedo me jo ducu. Obedo me jo ame tye amito alokaloka. An abibedo ba adit wi monygi, me neno ni kwirwa ogwokere. Ento an akwayo security me Alebtong me gin pe bedo me balo kwir, ni pien ni party myero ŋo? Lo kwir. Ka gin bitimo amanno, omony ame an atye aloyogi, ame an abiloyogi, ame obedo tedero ame tye amito alokaloka, bino kelo ayela tutwal i komgi. Man an akwayogi. Pien wan oŋeo kit ame NRM timere kede. Ento tye ni wan obol kwir, onyo tedero myero nen ni gin aye obedo gini jo ame agwoko kwir. Gin aye neno ni kwir Ogwal ogwokere, cakere i caa me bolo, naka i caa me kwano, naka i caa me declaration. Wan obikubere, wan obiketo agent kannoro ducu. Wan obikubere me wan oketo supervisors kannoro ducu, polling station ducu, Moroto tye kede polling station 128. Wan obikubere me neno ni jowa tye i polling station acel acel. Ento mono pire pe tek ka wan otedero wiwa te wil oko co. Wan myero oŋe ni ka wan omito alokaloka, wan myero ojalle, te niŋe ni ŋo? Alokaloka myero obin kun jo ŋo oribo ciŋ karacel. Neno ni pwonyere i akina bul ame pe tye i cukul rwom mere omedde malo. En gin omio i kare an atye i tela me telo bul-li me Uganda, obino okelo wa ni youth center ame nwoŋo tye adit aloaloa i East Africa, kede computers, kede internet, ame nwoŋo tye amito upgrading youth center me dok i vocational school. Bul a romo 180 wie nwoŋo doŋ onwoŋo opwonyere oko kan i youth center-nu, me neno ni ŋo? Me neno ni odok gini cen, te cako tiyo gini biacara. Pe daŋ mano keken, an acuŋ kede bul-li, project a wan ocako oko, daŋ pwod omedde kede omedde ŋo? Supporting kop i kom ŋo? Kop i kom talent. Talent ame bul-li wa tye kede, akwako kop i kom gweyo odilo. I Moroto aluto, onyo i Moroto ducu, wan opoko uniform, i dilo acel acel, me neno ni bul-li wa obino notte karacel, me neno ni okelo bul-li wa karacel, wek kop i kom kwo kede tim marac ame tye atimere i akina piny me i adwol me Moroto dok piny. Mano obedo program a wan obimedde kede. Daŋ wan tye tam ni ka Obaŋa bikonyowa, ame aŋeo ni Obaŋa aterowa i parliament-ni, tye ni wan obineno ni wan oyabo Moroto FC. Wek ka Obaŋa waŋŋoro okwanyo atinnoro acel aryo i Moroto, wek wot gwe odilo, onyo bot jo Uganda Cranes, onyo tuk naka bot jo Barcelona, onyo tuk bot Arsenal, onyo tuk bot ŋo? Bot Man U. En gin ame wan otye omito enno. Wan pe omito man ame obino ka te tuko odilo i kare me ŋo? I kare me bolo kwir, eka di maca, caa ame doŋ odilo otum, i kwir otum, eka jo cako tuko gin ame nwoŋo anyimmere pe. Me namba aryo, an atye a supporting cukule, atye a supporting churches, atye a supporting jami apol ame tye i tedero. Mono jami-nu pwod bino medde. Gin a pire tek alo wan omito ni cenne myero bin i te cao tedero. Ka ineno kan okene, cenne tye abino i te cao tedero, kun nwoŋo adwogi mere tye abino i kom project ame nwoŋo atela okelo. Ento wan i Moroto tye owinyo awinya, tye owinyo awinya ni jami abeco tye atimere teŋe. Ame cuŋ ame Ogwal tye acuŋ iye ni ene, me neno ni project otuno, project epwonyo mon kite me cato wil, project epwonyo bul-li kite me cato wil, project epwonyo me neno ni otinowa tye i cukul kede anyimgi obedo atye. Apwoyo. Thank you for watching Lango News Channel. Please subscribe for more updates.